Bwebwenato in itōn bwebwenato kake kiiō ej juon bwebwenato in juon kōrā eo ear pād ilo āne eṇ rej ba Naṃwi. Etan kōrā in Lijaroñdik, eor 12 nejin eṃṃaan. Innem juon iien ejejjet bwe ren ilān eọñōd ṇe kabwil. Ear kalliṃur wōt ḷōṃaro nejin ṃokta jān aer ilān bōk eọñōd eo, ba, ekwe ñe koṃij ilān kabwil, lale koṃ ar kabwiltoḷọk, ak koṃij aikuj in kabwiltawōj wōt. Men in ḷadik ro raar roñjake naan eo im etal im jinoe. Raar eọñōdtaḷọk, ḷak lale elukkuun jaike. Kōn men in eoktak aer ḷōmṇak im meḷọkḷọk naan in jiroñ eo aer jineer bwe rekōṇaan kōttōpar juon aer ḷōmṇakḷọk aer. Im ḷe jān naan eo aer jineer, raar rọọl im kabwiltoḷọk. Raar kabwiltoḷọk im etal, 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 etal im ḷak juon āne. Etan āne in Kirian, ej pād jittakḷọk Kilōṃṃan. Rej tōḷọñ āneḷọk ie bwe eibwij ereañ, im ereañ tōḷọñ āneḷọk im kōmat. Kōjọ kijeek im kōmat kijeereañ kiiō, joñan an baj lōñ koṇaereañ. Ak ḷadik eo ediktata, juon jerbal eo an, ṃōṃar eo an ear baj kanne kōn men ko. Rej kabwil, ej kanne baj ṃōṃar eo an kōn jet ko kain kobban eṃṃar eo. Ej aljek ritōl, ṇo, jabōnke, laar, aolep men kein me rōkōmmetak me jej kōṇaan loi ilo lọjet me ejjeḷọk eṇ ej kepaakḷọk, men ko kobban eṃṃar eo an kein. Rej itōn tōḷọñ āne eo ij ba Kirian im kōjọ kijeek ko aer. Ekwe juon wōt an ḷeo kijeek iaer jān ḷōṃaro jein. Ṃōj kōmatteḷọk kobban kijeek ko an, kōmatti men ko, jino kōmatti dekā ko, dekā ajaj ko iturin kijeek eo im kōmāāṇāṇi. Ak ḷōṃaro rej kōmatti ek im bajjek im ḷak meḷan ḷọk jidik, ejino mat ṃōñā ko, ej kwōlej, kwōlej, ejañtak kwōlej eo. Kwōlej, kwōlej, ejok ikapin kijeek eo aereañ. Reḷak reitok im lale, reban reilọk kalimjek joñan kilmeej eo an. Juon ṃōkade wōneṇak ḷapḷap. A ekōpeḷḷọk juon an al eo ej ba. Ej kōpeḷḷọk al eo ke ej pād kapin kijeek eo im eṃōj an oḷañi kadede im lukkuun kabūrōrō ñan ḷadik ro. Ak ekōpeḷḷọk al eo. Al eo ej kwaḷọk kōn ijo ej itok jāne. Āne eṇ rej ba etan āne eṇ Bōkā Likar we. Eba, jirjiri eo, Bōkā Likar we ejako, jirjiri kwe Anij ña, men we ejañ iraan kiden eṇ jekōn. Ejok im ñōr, ñōr, ñōr. Letok juon kijō armej a jotok jet kijō ek. Rej jotoḷọk ek ko, eṃaltok kañ juon iaan ḷadik ro, orañḷọk er im kab ek ko ak rej ḷak kūrōñ im kōttōpar tok jot. Ba kwōj lo ṇa iturin kijeek a ebar al. Jirjiri eo, Bōkā Likar we ejako. Jirjiri kwe Anij ña, men we ejjañin raan kideneen jekōn. Ejako im ñōr, ñōr, ñōr. Jotok juon kijō armej a jotok jet kijō ek. Rebar jotoḷọk ek ko jimettan kijeek eo. Ej minit in an oḷañi im kañ juon iaan ḷōṃaro. Āindein eo likḷọk etal, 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 etal. Emaat aolepān ḷōṃaro. Wōr an ḷeo 12, kein ka-12, ḷadik eo bwebwe eo rej ba me diktata eo. Emaat 11 ak kiiō eṃaltok ñan ḷadik eo me diktata eo ej kōmat baj men jeko ear kōmat ilo kijeek eo an. Emaat kobban kijeek eo ej ba armej ro. Eba, jirjiri eo, Bōkā Likar we ejako. Jirjiri kwe Anij ña, men we ejañ iraan kiden eṇ jekōn. Ejok im ñōr, ñōr, ñōr. Jotok juon kijō armej a jotok jet kijō ek. Eurret ṃokta ta, elemlem in ritōl eo im ḷak joto. Ededeḷọk an oḷañi kadede im rej pād ilo lọñiin, eorañḷọk. A ebar jino al eo an. A ḷadik eo ḷak reilọk im lale, ejino āindein an kọkkure men ko im nana wāween an pād kaki ke rej ikdeelel laḷḷọk ikapin būruon ilo aer bwil im okmāāṇāṇ. Ebar ba, jirjiro, bōk ālik aō ro wōjako. Jirjiri kwe Anij ña, men wi ejjañin raan kiden enjekan. Ejok im ñōr, ñōr, ñōr. Jotok juon kijō armej a letok jet kijō ek. Ear jotoḷọk kobban kijeek eo, jimettan kijeek eo. Ṇo ko eṃōj an jotoḷọk. Ṇo ko ekar jab kōmatti, ear pād wōt tōrerein kijeek eo. Men eo eorañḷọk, edmen oḷañi kadede. Ejino ṃalem alikkar an men eo itōn ban ṃakūtkūt. A ebar al, jirjiro, bōk ālik aō ro wōjako. Jirjiri kwe Anij ña, men wi ejjañin raan kiden enjekan. Ejok im ñōr, ñōr, ñōr. Jotok jet kijō bar ek a letok juon kijō armej. Ekōmaattok, lemlemi ḷoor im jotoḷọk lowaan lọñiin kadede eṃōj an oḷañi. Men eo ebar ṃōñā im ej kab baj lukkuun eñjake ke ej jino nana wāween an ṃakūtkūt im irtōlel im bajjek pukot kilen an men eo, ke ej jino itōn jutakḷọk wāween an mour im jutakḷọk añin diwōj kūtuon. Ebar al, jirjiro, bōk ālik aō ro wōjako. Jirjiri kwe Anij ña, men wi ejjañin raan kiden enjekan. Ej kōṃṃan ñōr, ñōr, ñōr. Joutok jet kijeek, ej kar letok juon kijeek armej. Eurret dekā ko, rebwil tata iturin men eo ekar kōṃṃane, meḷeḷe wōt kijeek eo kōn dekā ko. Ḷak juwitto, edeḷọñ an men eo lọñin men eo, kar dipikpik, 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 ṃōkade eo, erọọl im jittoḷọk. Ej jittoḷọk, a eitōn joor lọjien ṃokta bwe en eṃōj ake ḷadik ro jein. Etal em ḷak maat kobban lọjien tiṃoṇ im waḷọk ḷōṃaro 11 jein. Eitōn kōṃṃan kijeer jān ṃōñā ko me bwe in aer leḷọk kijen tiṃoṇ eo iien eo ke rej alimemej. Kōṃṃane 12 kōj eṇ rej juon an kab 11 an ḷōṃaro jein. A eitōn tōprak ṇa kaan men eo ṇa ejo ikpinḷọk kijeek eo. Innām kajjidikdik ṃōñā ṇa ilo men, jim juon e kijen juon ṃōṃaan, ekōṃṃane ḷọk bar jidik, jidik jāleen, iu ba jekōn men ko rein kar jālele. Ej ṃōj an kōmatte ṃōñā ko kijeer im kakebwebwe ke jidik taani ko kijen ro jet. Ej ṃōj an kōmour ḷōṃaro jein. Ke ej kōmour er, ḷōṃaro rej jerkaktak. Rej ba, kar ia in, eo men eo me ekar kọkkure kōj. Ak ṃōñā, baj ṃōñā. Eṃōj, ereañ ṃōñā bajjek im Ej ṃōj an kōmour ḷadik ro im rej rūttok im lukkuun bwilōñ ke ḷōṃaro rej kar ia in ioon men eo, eba, ekwe, eṇ ta ej eo ke eñṇeñṇe koṃeañ reilọk em lale eṃōj an jitōṃanṃan ṇa ijin im eṃōj an tōprak ṇa kaan ṇa ijo im tile. Kar tile ṇa ijo, a eba koṃeañ en baj ṃōñā wōt ilo men kaṇe kijemieañ. Ṃōj, ereañ jijet im ṃōñā. Ṃōñā wōt, a ḷeo juon erūtto eba, bwe etke men e kijō ḷōṃa, etke erọọl im bwiin kōn bajjek? Ṃōj, a kwōn baj ṃōñā wōt. A ḷeo juon edik ḷọk im ḷōṃaro ej ba, a bar men e kijō eñoño. Ebwiin meañ. Ṃōj, ḷōṃaro ḷeo eba, o, koṃwin baj ṃōñā im jab in epet, a leen ṇe bwe koṃ kar pewaḷ. Eṃool ḷọk. Eṃōj erro ṃōñā bajjek ijo im aoḷ ak men eo kijen im eṃōj an kōṃanṃane. Ej ba, leen ṇe bwe koṃeañ ar oḷaḷo, enaaj āindein an jorrāān men kaṇe kijemieañ bwe wōn enaaj kar lale ke ña ibojun tariṇae ippān men eo im pukpukot kōjkan adeañ mour. Koṃeañ en jab ṃōñā, koṃeañ en baj ṃōñā wōt im jab keroro. A ḷōṃaro elukkuun kōñ men kein kijen im bwiin meañ. Ekwe, ke leen ṇe bwe koṃ kar oḷaḷo, baj ṃōñā wōt, jen jab keroro. Bwe iien in ej iien ad kōṃṃane men eo kōj kar ṃōṇōṇō kake im bwilōñ kake, koṃij bwilōñ. A koṃij bōk men ṇe me ejeṃḷọk rainin ilo adeañ kōjatdikdik ke koṃ naaj kar jako. Ak wūnin amieañ pād kōnke ij kar kate eō pukpukot kōjkan. Meñe idik tata, āinwōt amieañ ba ke bwebwe bajjek, ak ke bwebwe eṃōj an kōṃanṃan men eo im eñin kōjeañ ejeraaṃṃan. Innām ereañ ṃōñā bajjek im ḷak ṃōj. Kōpeeḷọk ñan aereañ jepḷaakḷọk. Ke rej jepḷaakḷọk im kōttōparḷọk ñan ṃweo, jineer ekajjitōk, ḷōṃaro, ebaj to wōt ami jako, koṃij itok jān ia? Iaan itok jān ia ke kōm men em ioon juon jorrāān ḷapḷap iaan eṇ. Kōd eñṇe ewaḷọk ṃōkade eo, mejānkwaad eo ñan kōm, ej itok jān iaan eṇ, likar wa ijo, ijo. A ta eo ikar jiroñ waj kōmi men? Etke iar ba koṃwin jab bar eọñōd toḷọk bwe enaaj wōr jorrāān, koṃwin eọñōd toḷọk wōt? Leen jab pokake eñṇe ewaḷọk. Men in bwebwenato in, ej juon bwebwenato eṃṃan ñan ajri nejid ilo aer rūttoḷọk. Bwe ren kanooj in roñjake men ko jineer, jemeer, eḷaptata ñan jineer ro rej rikaki im ñan er kab kakapilōk er ke ren jab ilọk ilo juon iaḷ in jorrāān. Bōtab eḷaññe kwōj jab roñjake jinōṃ, ak jej jab roñjake ro jined, enaaj āinwōt ḷadik rein raar jerata, im renaaj kar jako, kab rekar jako ilo iien eo ñan juon jerata ḷapḷap eo raar ioone, āinwōt an kar mejānkwaad eo kañ er. Pokake ej juon men eo eṃṃan. Im ej juon kōjatdikdik ñan tokālik, im ej juon ad tōprak eḷaññe ewōr pokake. Keememej bwe pokake ej letok aenōṃṃan im eṃṃan ñan kōj. A jab pokake ej letok jorrāān, eñin ewaḷọk jorrāān in. Ak naan in kalliṃur ñan otemjej ajri rein nejid rej rūttoḷọk, bwe eḷaññe ilo aer roñjake radio in, ak ñe renaaj bar lale juon iien, keememej bwe pokake eṃṃan āinwōt an Baibōḷ ba, pokake eṃṃan jān katok. Enaaj ejjeḷọk jorrāān, im enaaj wōr kōjatdikdik im tōprak ñe jej pokake. Jab pokake eor jorrāān im jerata, mej im men ko eierḷọk wōt, āinwōt an waḷọk ilo men in. Iọkwe koṃ otemjej, ejeṃḷọk bwebwenato in. Ilo iien in kiiō jenaaj itok ñan ad bwebwenato ippān Mista Arantoḷḷopo ikijjien juon iaan men in eddek ko ebwe an aorōk ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein ad. Men in eddek in jej pojak in kōnono kake ilo jọteen in ak naaj roñjake an Arantoḷḷopo kōmeḷeḷeiki ej ni. Jej kadik meḷeḷe bwe ni ej juon men in eddek eo ebwe an aorōk im ḷap tokjān. Ejjab ilo epepen in wōt, ak jān jinoin an ejaak aelōñ kein ad likūt tok ñan rainin. Ilo ṃool, eḷaññe jej koḷmānḷọkjeṇ kōn ni, ej juon men eo ejjeḷọk kwōpej ilo kein jān ke ej jino eddek ṃaanḷọk ṃae iien eo ej mej. Im jekōṇaan bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk, āinwōt ke ḷōḷḷap eo in